ሰላማትና ቃድረት ከቦተ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ምን እለ እንደ ትሌና አክባር ለሰዓት ክንቀድምቱ ከአርእስ አክባር። እድንያይት አምዕል መእረር ከብደት ትዘከረት። መህረጃን ኤሪትሪን ስካን ድወል እስካንዲኔቭያ ማለ 24 ጁላይ ተማ። ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ዲብ ምዴርየት ማይ ምኔ ሰሚናር ወዴት። ቅብለት ኮርያ፣ ምስል ግብለት ኮርያ ህድግ እግል ልግባእ ለሀለ ብክት ክም ኢትትከበቱ አትአመረት። ውዘራእ ካርጅየት ምስር ወቀጠር ህድግ ቴሌፎን ወደው። ወሕኩመት ቻይና፣ ወዚር ካርጅየት ጀዚረት ታይዋን ዲብ ጃፓን ለወደያ ዝያረት ቃወመታ። አርእስ አክባር ታብዐኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር ክም ንትዓዴ። እድንያይት አምዕል መእረር ከብደት፣ ክሉ አስባብ ዐደዮ መእረር ከብደት ንዳፍዕ እባ ትብል ስቅራት፣ ዮም 28 ጁላይ እብ ደረጀት ወጠን እግል ካልአይት ኢነታ ዲብ አስመራ ትዘከረት። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ እግል ልቀድመናቱ። እድንያይት አምዕል መጋብሀት መእረር ከብደት፣ ክሉ አስባብ ዐደዮ መእረር ከብደት ንዳፍዕ እበ ትብል ስቅራት፣ ዲብ ዮም 28 ጁላይ እብ ደረጀት ወጠን እግል ካልአይት ኢነተ ዲብ አስመራ ትዘከረት። እት ውዛረት ዓፍየት መዲር መራቀበት ሕማም ዐደዮ ዶክቶር አርአያ ብርሃኔ፣ መእረር ከብደት ለትፈናተ አስባብ ምንመ ቡ፣ ለፊቃዶ ዮም ዓመት ዲብ ዐደዮ ለአሰብብ ቫይረስ እንደ ረከዘት ትትዘከር ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ፣ ዲብ ዐድነ ዐደዮ ቫይረስ ለአሰብቡ መእረር ከብደት ምነ ዲብ አወላይት ደረጀት ለልትረተብ አስባብ ሕማም ወሞት ክምሰልቱ አፍሀመ። ድራሰት ውዛረት ዓፍየት ክማ ተአክዱ፣ ዲብ ዐድነ ምን 1000 ነፈር ለ30 ቫይረስ ቢ፣ ሐምስ ህዬ ቫይረስ ሲ ክምሰል ጸንሕ ዲቦም፣ ወቅያስ ዐደዮመ ምን አቅሊም ዲብ አቅሊም ክምሰል ልትፈናተ ለሸርሐ ዶክቶር አርአያ፣ ዲብ ዐድነ ኤረትርያ ለልትርኤ እብ ምልሃዩ ለልጠወር ሕማማት ዳይም ሰረጣን ወመእረር ከብደት ምስል ዐደዮ ናይላ ክልኦት ቫይረስ ዕላቀት ክምሰል ቦም ወድሐ። ምነ ቫይረስ ለእንዳፍዕ እቡ ለእግደ በሰር ፍድኢት ሌጠ ክምሰል ተ ወዲብ ዐድነ ምን ተአቴ ዝያድ 23 ሰነት ዋድየት ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ፣ መፍዑለ እግል ልትአከድ አጀኒት ክምሰል ትወለደው ዲብ ቀበት 24 ሳዐት እግል ልትፈድኦ ሰበት ቦም፣ ውዛረት ዓፍየት ወሰብ ሽርከተ ምን ወርሕ ኖቨምበር ሰነት 2025 እብ ፋይሕ እለ ፍድኢት እግል ተሀብ ስታት ክምሰል ሀለ እግላ ሸርሐ። ወኪል መነዘመት ዓፍየት እድንያ ዲብ ኤረትርያ ዶክቶረት ሜሪ ስቴፈን ወወኪል መነዘመት አጀኒት መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ኤረትርያ ዶክቶር ዐብድላሂ መሐመድ ዮስፍ፣ ኤረትርያ ዲብ ሀወኖት መእረር ከብደት ለትወድዩ ወቀይ ሰኒ እንደ ዘክረው፣ እለ አምዕል እለ ሕስር ራክብ ለኢሀለ ሕማም ሕስር እግል ልትሀየቡ፣ እበ ትነዘመት ወለ ሸፍገት ገበይ እግል ልስረት ዲበ ገብእ ሽቅል ዶረ ዐቢ ክምሰልቱ ሸርሐው። እብ መሕበር ሐካይም ኤረትርያ ዲበ ትዳሌት ህድግ፣ መሻርከት ዲብ ዓም ቴለል ሕማም መእረር ከብደት ወአግቡይ ዳፍዖቱ ናቀሸው። እት ደንጎበ እብ መናሰበትለ አምዕል ፍንጌ ደረሰ ካልአይት ደረጀት አቅሊም ምግብ ዲበ ገብአት ጅግረ እምር ዓም ወመክሐደ ለተዐወተው ጀዋእዝ ተህየበው። ዲብ ዮም 24 ጁላይ መዲነት ስቶክሆልም ለአትከሰተ ፍቲ ወጠን ወውሕደት ለአትርአ ዲቡ መህረጃን ኤረትርዪን ስካን ድወል ስካንዲኔቭያ ተማ። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ከልሹም መሐመድ ደባስ እግል ትቀድሞ እግልናቱ። ዲብ ዮም 24 ጁላይ ዲብ መዲነት ስቶክሆልም ለትከሰተ ፍቲ ወጠን ወውሕደት ለአትርአየት እቱ፣ መህረጃን ኤረትርዪን ስካን ድወል ስካንዲናቭያ ማለ 27 ጁላይ ተማ። ናይ ዮም ዓመት 27ይ መህረጃን፣ ሰሚናራት፣ መሓደራት ሰብ ምህነት፣ በራምጅ ዐማር ወወራታት መህረጃን ስካንዲናቭያ ለሸርሕ ናይ ስወር ወረስም ዕፌ፣ በራምጅ አጀኒት ወሸባብ፣ ቂሾት ቆምያት ወመትነዘም ወጠን ወናይ ዓዳት ወፋግዖት በራምጅ ለከምክም ዐላ። እት ካቲመ ናይለ ዓደት፣ መስኡል ሽኡን ተንፊዚ ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ድወል ስካንዲናቭያ አሰይድ መሐመድ ዐሊ መሐመድ ስዒድ እት አስመዐየ ከሊመት፣ ክል ሰነት እብ መሻረከት መዋጥኒን ዛይደት ለገብእ መህረጃን፣ ሰዋልፍ ወሀውየት ወጠን ለለርኤ አርድየት ውፋቅ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ለትፈናተ ሸክል ለቡ ተሐድያት ወጻብኢት እንዴ ተዐደው፣ እግል ሰርገል እሊ ዳይ ወጠን ለከድመው አንፋር ልጅነት መመቅረሐይት ወመሻረከት ወዶር መዋጥኒን እብ ዓመት ሐመዳ። ሰክሪቴረት ልጅነት መመቅረሐይት ዓያድ ወጠን ዲብ ድወል እስካንድናቭያ፣ አሰይደ ጽገሬዳ በርሀ እብ ጀሀታ፣ አግደ ምስጢር ገማለት ወሰርገል መህረጃናትና እባ ማሉ ወነሐሩ ለኢጠምዕ ዲመ ዐጄ ለልብል ሸዐብ ዕጹም ክምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ መደት አርበዕ አምዕል እብ ነያረት ለሰርገላ ናይ ዮም ዓመት መህረጃን፣ ሰዋልፍ ወቅየም ኤረትርዪን ለተአከደ እቱ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት ደንጎባ፣ እግል ሰርገላ መህረጃን ወለትፈናተ በራምጃቱ ዶር ለቀደመው አፍራድ ወመአሰሳት ሀድያት ወሸሃዳት ተሀየባ። እትሊ ምን ዮም 24 እስክ 27 ጁላይ ለአተላለ መህረጃን፣ ምን ድወል ስካንድናቭያ በህለት ሽዌደን፣ ኖርወይ፣ ዴንማርክ ወፊንላንድ ወለትፈናተያ ድወል አውሮባ፣ አሜሪካ ወብዕዳት ለመጸው ዝያድ 28,000 መዋጥኒን ክምሰል ሻረከው እቱ፣ ምን ልጅነት መመቅረሐይት ዓያድ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። መህረጃን ስካንድናቭያ ሰነት 2025 ምን ኤረትርያ እባ ጌሰው ፈናኔን ለቀደመው በራምጅ ጋምል ዐላ። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይዳ ተክአ ተስፋ ሚካኤል፣ ዲብ ሕፍዘት ሀውየት፣ አደቃብ ወራታት አዕማር ወፈዛዐት ወጠንየት እግል ልዕቤ ዲብ ዮም 23 ጁላይ ማይ ምነ ዲባ ወዴት ሰሚናር ላኬት። ሓድረት ሓለት ወጠን ወመሃም መርሐለት መዋጥኒን ሐቆ ሸርሐት፣ ብጽሕት ለህሌት መርሐለት እብ ጅህድ ትሩድ ወእስትሽሃድ ሕበር ለአትረከበት ክምሰልተ እንዴ ሸርሐት፣ አሰይዳ ተክአ አንሳት እግል ሻባት አዋልደን ዲብ ዋጅሃ ወዲበ ልትኤተን በርናምጃት እብ ፈዛዐት እግል ልሻርከ ዶር ምሒር ሐይ እግል ልቀድማ ትፋኔት። ስክርቴረት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ግብለት አሰይደ አመተ ንጉሴ እብ ጀሀታ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ለአነዝሙ ተእሂል ዲብ ተቅይር አምጽኦት መናበረት በክት ለከስት ክምሰልቱ፣ እሊ በክት እሊ ለአራክባይ አንሳት ህዬ እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዐ እቡ እንዴ አትፋቀደት፣ ዐቦት አንሳት ዐቦት ወጠን ሰበት ተ እብ ሕበር እግል ልትከደም እቱ ክምሰል ወጅብ አፍሀመት። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዲብ ማይ ምኔ መደት ሰለስ ወርሕ አሽቃል ከላት ወአዳልዮት ቅዘ ለማእሙነት ደርሰ ለዐለያ 153 አንሳይት፣ ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን ወርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይዳ ተክአ ተስፋ ሚካኤል ዲብ ሐድረ ወዓደት ደሐረያ። መስኡለት መሕበር ዲብ አቅሊም ግብለት አሰይዳ ሰናይት አፍወርቅ ዲብ ቀደመተ ከሊመት፣ ለተእሂል ክፋል ናይለ አንሳት ዲብ እቅትሳድ እግል ልትቀደመ ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ ለደርሰያ እግል ልሽቀየ እቡ አትፋቀደት። ሙዲር ምዴርየት ማይ ምኔ ሌተናል ኮሎኔል አብርሃም ሀይሌ እብ ጀህቱ፣ አህምየት ለተእሂል እንዴ ዘክራ፣ ለደርሰያ ብስር ወጅህድ እንዴ ሓበረያ መናበረተን እግል ለአጥፍሐ ክምሰል ልትሰአያ አፍሀማ። ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ ምዴርየት ተሰነይ ዲብ ክልኤ ንቅጠት ለሀላ ተሰነይ ወዐሊ ግድር እግል ለሸቁ ህለው ደረሳ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለረከዘት ኬዋ ሰርግሎ ህለው። ዲበ ልሰርገል ለሀላ በርናምጅ ሺቀር ዕጨይ ወአዳልዮት ሕፈር ሸትል፣ ሸቅየት እክረት ወነዳፈት ድዋር ለከምክም ወራታት ዲቡ ሰጅሎ ክምሰል ህለው፣ ዲብ መክተብ በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ወኪን ውሕደት ዐማር ወሕፍዘት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን አሰይድ ዐብዱ እስማዒል ሐበረ። እብለ መደት ወሬሕ ለአተላሌ ፊራረ ዐማር ደረሰ አስክ እለ ዝያድ 17,000 ምትር አሸርዓት ልሸቄ ዲብ ሀላ፣ ዲብ መዳርስ ወመአሰሳት ብዕድ ወሸዋሬዕ ዝያድ 6500 ዕጨይ ክምሰል ሼቀረው ወሐድ 3000 ሕፍረት ክምሰል አዳለው አብርሃም። ፍንገ ደረሳ ወዲብ መታብዐት ለሸቅል ለህለው መደርሲን ወሰብ መቅደረት ሐርስ ለህሌት መዓውነት ለሐመደ አሰይድ ዐብዱ፣ እብ መናሰበት ፊራሩ ከማል ዲብ መዳርስ ወአካናት ዕባደት ወአብዕድ 4500 ዕጨት እግል ልሸተላ ክምሰልቱመ አትአመራ። ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወመንጎፎ እጅትማዕየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ዲብ አወላይ ሰር ሰነት 2025 ለትፈናተ መሓግዝ እግል ለቦም መዋጥኒን፣ ሐድ 2 ሚልዮን ናቅፋ ሰዳይት ክምሰል ሀባ፣ ዲብ ዮም 25 ጁላይ እት ባጽዕ ዲበ ወደይ ጌማም ሸርሐ። ወኪል ለፈርዕ አሰይድ እስማዒል ዑስማን ዲብ አቀደመዩ ተቅሪር፣ ለሰዳይት እብ እዳራቶም እግል ለትሌለው፣ ምስኩናም ወሕጉዛም እብ አንሳት ለልትረዓየ ዓይላት ወየታይም ክምሰል ተሀይበት እንዴ ሐበራ፣ 20 አንሳት ክል ምነን ከእብ ዐውል 10,000 ናቅፋ እብ ተሻሸት አው ንዋይ አትሓድሮት ክምሰል ገብአ እግለን አፍሀማ። ፈዛዐት ምጅተማዕ ዲብ ዐዋዲ ዲራይ ወሕቁቅ አጀኒት እግል ልትሐፈዝ እግል ሊዚድ አትፋዝዖት ወተእሂል ክምሰል ልትሀየብማ፣ ወሓለት መሻክል እቅትሳድ ግድዓም እግል ትደሌ ታያን ክምሰል ገብአ አፍሀማ። ዲብ ደንጎበ መታብዐት እብ ትጃረት አትሓድሮት ለረክበ ዓይላት ወድራሰት እቅትሳድ ወአሽቃል አትፋዝዖት አደቃብ፣ ገሌ ምነ ዲብ እለ ሰነት እለ ለልሰርገል ወራታት ክምሰልቱ ትሸርሐ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትነ አስክ እለ እንቀድሞ ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ቱ፣ ሐቆለ መትዐደይት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ቅብለት ኮርያ ህድግ ግብለት ኮርያ ትነክር ዲብ ህሌት፣ ጀዚረት ኮርያ ዲበ ለሀለ መሻክል እግል ልትሀወን ምስል ግብለት ኮርያ ህድግ እግል ልግባእ ለሀለ በክት ኢትከበተቱ። ሕኩመት ቅብለት ኮርያ ዲብ ዮም 27 ጁላይ ዲበ ቀደመቱ ሸሬሕ፣ ሐዲስ ርኢስ ግብለት ኮርያ ሊ ጃይ ሚዩንግ፣ ዕላቀት ግዋሬ ድወል እግል ትስኔ ለወደያ ጀርቤ ሕስራ ለወዳ ክምሰል አለቡ እንዴ ሸርሐ፣ ግብለት ኮርያ ምስል አሜሪካ ተህድግ ሰበት ህሌት፣ ለገብአ ልግባእ ሐረካት ከብቴ ክምሰል አለቡ አፍሀማ። ርኢስ ግብለት ኮርያ ሐዲስ፣ ፍንጌ ዐዱ ወአሜሪካ ለህሌት ናይ አምን ወሸራከት ዕላቀት እግል ትደቀብ ለበይአዩ ገሌ ምነ ቀደሙ ለዐለው አንዝመት ክምሰል ኢልትፈንተ ለለርእ ክምሰልቱ ለሐበረት ሕኩመት ግብለት ኮርያ፣ ህድግ ለገብእ ዲቡ ጋር ክምሰል አለቡ ወድሐት። ርኢስ ግብለት ኮርያ ሐዲስ ሊ ጃይ ሚዩንግ፣ ዲብ ዮም 4 ጁን ሰነት 2025 ቀሰም ዲበ ለከረ ዲቡ ወክድ፣ ዐዱ ምስል ቅብለት ኮርያ ለህሌት እግለ ዕላቀት እግል ትስኔ ህድግ እግል ልግባእ ወዲብ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ሰላም እግል ትትመደድ ክምሰል ሸቄ ሻርሕ ዐለ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ሕኩመት ግብለት ኮርያ ለእብ ቅብለት ኮርያ ተሀየበ ሸሬሕ፣ ፍንጌ ክልኤ ለደውለት ኢአማነት ዲብ ትወቀለት ደረጀት ባጽሐት ክምሰል ህሌት ለለርእ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐት፣ ዐዱ ዲብ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ሰላም እግል ትትመደድ ጅሁድ እግል ለአተላልዩ ክምሰልቱ ሐበረ። ወዚር ካርጅየት መስር በድር ዐብደልዓጢ ወርኢስ ውዘራእ ወወዚር ካርጅየት ቀጠር ሼክ መሐመድ ቢን ዐብደልረሕማን፣ ዲብ ዮም 27 ጁላይ ዲበ ወደው ህድግ ቴሌፎን፣ እብ ሰበት ቅጣዕ ቃዛ ዲበ ልትኬለም መጽእ ለሀለ ተየልል ወእግል አብጠሮት ዘብጥ ለገብእ ጅህድ ሀድገው። ለህድግ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ሱዱፍ ለሀለ መሻክል እንሳኒ እግል ልቅለል ዲበ ለልትነሰእ ምስዳራት ለረከዘ ክምሰል ዐለ ውዛረት ካርጅየት መስር ሐበረት። ለሰብለ ሰልጠት ለፍንጌ እስራኤል ወሐረከት ሐማስ ለገብእ ህድግ እግል ልተላሌ መሰባሎም እንዴ አከደው፣ ራድኢት ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እግል ትእቴ እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ሻምለት እግል ትትባጻሕ ምስዳራት እስራኤል እግል ልብጠር እግል ልትከደም ገለድ በይአው። እምበል እሊ፣ መስር ብናእ ቅጣዕ ቃዛ እበ ከስስ እድንያይ ወዕላ እግል ልዳሌ ወእብ ሰበትለ ትወድዩ ለህሌ ጅህድ ህድግ ወደው። ሐል ክልኤ ለደውለት አሰሶት ምፍጋር ጸሓይ አልቁድስ ለዓሲመተ ደውለት ፈለስጢን ወኦሮት ሐል ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው ለሰብለ ሰልጠት፣ ደውለት ፈለስጢን እግል ትትአሰስ እድንያይት ሰዳይት እግል ትትረከብ እግል ለአተላሉ አተፈቀው። ዴሽ እስራኤል፣ ክምሰል በሊስ ናይለ ዲብ ዘይድ መጽእ ለሀለ እድንያይ ጨቅጥ፣ ምን ዮም 27 ጁላይ ዲብ ገሌ ክፋል ቅጣዕ ቃዛ ክል አምዕል 10 ሳዐት ለአጸንሕ አብጠሮት ህጁማት እግል ልግባእ ክምሰል ቀረረ ልትአመር። ሕኩመት ቻይና ወዚር ካርጅየት ጀዚረት ታይዋን ሊ ቺያንግ ሉን ዲብ ጃፓን ለወደያ ዝያረት ቃወመት። ውዛረት ካርጅየት ቻይና ዮም 28 ጁላይ ዲብ ሀበቱ ሸሬሕ፣ ጃፓን እግል ወዚር ካርጅየት ጀዚረት ታይዋን ዲብ ዐደ ዝያረት እግል ሊዴ ስምሐተ፣ ለጀዚረት ናይ ፈንተዮት ጥሙሕ እግል ለቦም ኢራትዐት ልእከት ለልሓልፍ ክምሰል ተሐበረ። ጃፓን ምስል ጀዚረት ታይዋን ዲበ ገይስ ጋራት እግል ትህደግ ለውዛረት እብ ተውሳክ አትፋቀደት። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት፣ አሜሪከ ህዬ አግደ ዲብ ሐን ስያደት ቻይና ላተ ጀዚረት ታይዋን ወድዩ ለጸንሐት ናይ ዐስከርየት ወዲፕሎማስየት ወራታት ምን ቻይና መቃወመት ሳድፉ ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለሐብር። እብ ጀዚረት ታይዋን ለገብእ ጀርቤታት ፈንታይ በሊስ ትሩድ ክምሰል ተህይብ እቱ ለአሸሬ ሕኩመት ቻይና፣ አትሐዘ ምን ገብእ ዲበ ጀዚረት ሒለት እግል ትትነፈዕ ክምሰል ቀድር ተሐዝር ጸንሐት ተ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና አክባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አክባር እንዴ ደገምና እግል ንትሳረሕ ምንኩም። እድንያይት አምዕል መእረር ከብደት ዘከረት። መህረጃን ኤረትርዪን ስካን ድወል እስካንድናቭያ ተማ። ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ዲብ ምዴርየት ማይ ምኔ ሰሚናር ወዴት። ቅብለት ኮርያ ምስል ግብለት ኮርያ ህድግ እግል ልግባእ ለሀለ በክት ኢትከበተቱ። ውዘራእ ካርጅየት መስር ወቀጠር ህድግ ቴሌፎን ወደው። ወሕኩመት ቻይና ወዚር ካርጅየት ጀዚረት ታይዋን ዲብ ጃፓን ለወደ ዝያረት ቃወመታ። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግል እለ ሰዓት ዱሉያት ለዐለ አክባር እትለ ታምም ሀለ። ምስል ለትሌ በራምጃትና ወቅት በኪት ንተምኔ።